Zo, goeiedag iedereen en welkom terug hier in Hulst voor een nieuwe Street View.